Ashtawan shuyuy ushanchik. Shinallata yurakunapipash tiyan, ñukanchikpa colores nishpa rimapanchik, tullpukunaka tiyan. Kay ukshakunallata shuk wayllaguta charin, ña kutin sisagukuna shuk wayllaguta charin. Shinagukunawan puntapika tullpugukunata rurashpami shamun kapashka, chaykunaka ña ashtaka ashtaka chinkarishpa rikun. Chaykunatami shinchiyachishpa rinamantami kay proyecto, kay Uksha Sapimantaka rurashpa katipashkani. Ñawpa pachakunapi rikushpaka solo sirashkanchik churakunkapa, o wakinpika na churakunkapa sirashpapash yanka shina kullkita munaymanta sirashpa kushkanchik chay hatun wasikunaman chayachinkapalla. Chay hatun wasikunaka ashalaguta kushka. Kunanka kutin rikuchinkapa munanchik llaktamanta warmikunawan tantanakushpa, videokunapi rikuchishpa ñukanchikpish kankapa. Ñukanchikka shuk muyuguta churak shina rikuchishpa, paykunawan pakta sirashpa shamushpa kanakupanchik kay Uksha Sapi siraywan. Chashna ukshaka shinallata rupachikpipash mana chaypilla wañunchu. Ukshaka kutin wiñashpa, sumakta wiñashpa ñukanchikkunaman yakukunata karashpa charin. Chashnami llaktakunapika kawsapanchik. Kay video stop motion nishkata imasha ñukanchikpash yachakushpa, rikushpa shamushkanchik, shinallata paykunamanpash rikuchishpa katimunakushkanchik. Paykunapash shamuy punllakunapi ñukanchiknalla ña hatunkuna kashpa, tiyukuna kashpa, tiyakuna kashpapash ña paykunapash kay arte contemporáneo nishkakunapi paykunapa arteta rikuchishpa kawsanakuchun. Kay artekunaka tiyashkami kan, wakinpika sakirishka, imasha wayra chiriyan shina sakiripashka. Chaymanta na paykunaka maypipash rikurishka como artistas, chay cartonkunata charishpa o universidad nishpa rimanchik, chaykunapi tukuchishkakunata artistakuna nishpa kashka kan, pero kay yachaykunaka llaktakunapipish tiyashka kan. Chaytami rikuchishpa katinakupanchik kay videota rurashkawanka. Wayra shinchita kuyurikpika ninanta sirashpa mirachi ushanchik, kutin wayra chiriyakpika ña kutin sirayta sakina urmanchik. Imashpata siraykunata sakina urmanchik? Ñukanchikpa llaktapika llakta wasi ruraykunapash tiyashkamanta, tarpushkakuna, wiwakuna, wawakunata rikuriyashpa katina, chay hatun yachakuy wasikunaman rinakukpipish paykunatapish rikushka katina, shinamanta sirayka ashata sakirin, como wayra chiriyashpa shina, shinallata sakirishpa katin. Y kay siraykunawan ñukamantaka kushikuripanimi, porque kayman na tiyapashkachu shina proyectokuna, ashtawan ayudashpa, ashtawan katishpa alli kapanchik. Y aprendí bien bordar. Voy a seguir bordando.